Donque, bèn, n'i non Liliana Bertolo, ito i-z-Amaveulle, eun Val d'Outa, é dedeun la mia viya lo meun travaill prensipal l'è istó si de fée la métressa, n'i fé la métressa i-z-écoule élémentére. Canque si alléye eun penchón dzouvin-a, perqué n'ayò maque 20 an de servicho, can se pochè euncó fée so. É pi me si todzor euntéresséye di lenve, perqué son la mia pachón, surtoù di patoué que l'è la mia lenva. N'i eungn ommo é dou mèinoù, é no sen, dièn, eun groupe de musiciens chanteurs, é no portèn devàn la retsertse su la meuzeucca tradichonella séi de la noutra réjón, l'è eun travaill que no fièn dèi pi de, caze 40 an. Caze 40 an, é le garsón, pe boneur, l'an chouù la noutra pachón, é donque, bièn que leur fan co d'atre-z-espérianse avouì d'atre groupe, é fan sen de travaill. Ma anco en patoué? Ma, mi de Leur continuon en patoué ou l'è en italien? Non, ma euncó eun italièn, eun fransé, eun italièn é fransé surtoù, perqué eun patoué fodrie compozé pi que d'atro, perqué dedeun la tradichón no nen trouèn po pi d'estra de tsansón eun patoué. Non. É donque, mi can mimo, lo leur parcour l'è bièn difèrenchà euntre lo jazz, lo rock, é l'an de-z-espérianse difèrente, mi porton todzor seutta couleur de la meuzeucca tradichonella avouì le leur-z-estrumèn, l'accordéon diatonique ou lo violón, la vielle à roue. É pi séi de la cornemusa. N'en a un atro avouì un saxophone, crèyo, deren un groupe. Ouè, lo garsón, lo dzouvin-o de no, ouè, ouè, perqué n'en dou garsón. L'è virtuose. É ouè, llu l'è eun sertèn tipo, comme on dit, ouè. Ouè, i ame bien fére de jazz. Ouè, l'a fé l'écoula de jazz a Teeun, é donque l'è can mimo apachon-où de armonie, de to sen que l'è, l'è todzor su la meuzeucca. M'a djeusto téléfon-où totara, l'è a Lyon pe fée eun mixadzo de eun secón CD avouì eun groupe que l'a eun Franse, avouì de muzisièn fransé, donque l'è todzor eun roula pe lo mondo. Comme l'è la situachon du patoué en Val d'Outa? Crèi-to que l'a prou de chotin po que chin continuichon, ou va-t-i pèdre contro l'italien, ou comme va-t-i chè pachâ? Bon, dièn que lo patoué l'è todzor tchica perdèn, perqué l'è po fran la lenva que l'è eumpléyatte pe sen que le dzi avèitson lo pi soèn, comme la télévijón, ou le journal, ou le livro, seutte bague séi, donque l'éfor que l'Administrachón réjonala l'a fé pe lo soutièn va fran dedeun lo sanse de lo prézervé, perqué ara ll'è tchica torna eun retor que le fameuille tornon tchica prédjé de pi lo patoué i mèinoù, surtoù dedeun le vallade latéralle de la Val d'Outa, po tan deun salla santralla, magara coutì de la Veulla tchica mouèn. É no no-z-apesisèn de sosélla perqué no fièn de-z-animachón dedeun le-z-écoule eun patoué. É dedeun l'écoula de la Veulla su, beutta, 80, 90 mèinoù, n'a gnanca eun que prèdze patoué. Magara n'a eun que comprèn catche motte, perqué l'a lo padàn, la madàn que san sen que l'è lo patoué. Mi i contréo dedeun le vallade latéralle, iao no alèn é totte, nen a lo 80, caque cou feunque lo 90% de mèinoù que son patouazàn. É donque sen baille tchica de soladzemèn, é dièn, fodrie, selón mè, pi que an poleteucca de soutièn, que l'è eumportanta, perqué la publicachón de bague, de livro, de CD, de meuzeucca, de course, de totta sorte de bague que fan, de téatro, ll'è plèn d'attivitó que se fan euntor di patoué, sarie de convencre le paèn que son patouazàn de prédjé patoué i mèinoù. Adón fodrie fée, mè dio todzor, n'ayò dza deu-lo euncó dedeun d'atre-z-interview, que fodrie, can fan lo momàn de apresté le fenne a acoutché, fan totta eunna série de préparachón pe aprende comme fa souflé, comme fa si, comme fa pe baillé tchetché i mèinoù é totte. Fodrie die: prédzade tsaqueun la lenva que vo sode. Donque, se ll'è eunna mamma patouazanta ou lo pappa, prédzade-lèi patoué perqué porte po perte, anse, lo fé de cougnitre bièn de lenve, lo patoué l'è an lenva comme eungn'atra, baille eunna retsesse é la facultó de nen aprende d'atre avouì pi de fasilitó. Donque, ll'è totta eunna série de mouvemàn, é pi no n'en la chanse de vivre deun eun veladzo comme sitte di-z-Amaveulle, iao no itèn, iao no alèn prende lo pan, no prèdzèn patoué, no alèn fée benzina, prèdzèn patoué, no alèn, si pa, i bar bèye eun café, no prèdzèn patoué. L'è can mimo eungn'ambianse patouazanta forta. L'è évidàn que ll'è euncó séi an granta partia de la populachón que lo patoué lo prèdze pa. Mi bon, l'è euncó vèi que tsaqueun tsertse le signe-z-amì, donque no no trouèn avouì sisse que la penson comme no. E dzen que vignon d'atra par pe la, pe inque, i aprenjon o patoué avouì lé-z-atro, o e dzen di pe inque s'adapton i-z-italien, adon i parlon in italien? Ara l'è pitoù pai, l'è pitoù la seconda ipotèse, perqué dedeun lo ten, can no sayan petchoute, la premie ondó d'immigrachón que vignave di sud de l'Italie, n'en de-z-amì de no que vegnan de Calabre, tot que predzon patoué comme no, perqué dzouiavon, adon le mèinoù dzouiavon tcheut de foua, ara le mèinoù dzouion pamì de foua, te le vèi pamì dzouì ensemblo, perqué tsacun l'a le sin baye a fie, e l'an pamì l'occajón de la socialisachón di djouà. E lì l'è lo moman, fran le mèinoù que sayan un po de souche valdotèna aprègnan a predzé patoué avouì le compagnón. Ara sta baga sé se produèi tchica mouèn, e diyen que l'immigrachón l'è bien pi gayoléye, n'en a de bien pi louèn, e donc diyen que sen no pitoù que no-z-adatèn a predzé italien avouì leur, perqué y è ben de dzi que, grâce a sise cours de patoué que son restó organizà, soua pe le mèinoù dedeun le-z-écoule, soua pe le-z-adulte, que se son approtchà, mi son de dzi que l'an de-z-intéré culturel, dirio, ou ben de-z-intéré de travaill, perqué magara travaillon avouì le vioù, ou travaillon a l'epetaill, e donc l'an aprèi lo patoué, ma son de cas bien rare, l'è po fran la normalitó. Adon te di que o individualismo que n'en o dzor de vouì l'è pa una bona tsouja po fére un mèclo, adon po idjé o patoué d'avanchié avouì-z-étrandjé. Beh, surtoù a nivó de l'éyadzo di petchoute, perqué aprì can t'i adulto te pren n'atra conscience, e donc, ma no sen que can no sen can mimo in groupe e n'en a un que l'è italofone, te prèdze italien. Po pa étre maonéite, comme. Pe pa étre malpolit, e de di, se fie comprende, e aprì magara si di: «No, no, parla pure che capisco», se comprègnon, se pou un pou continué a predzé patoué, mi l'è rar. Me n'i vu, perqué me si restéye incó assesseur in comuna, sé a z-Amaveulle, un période, 5 an, e mimo i consèi communal, se n'ayè de dzi di pebleucco que acoutavon, se n'ayè de dzi italofone, no predzavon italien. I contréo, tcheut le conseiller sayan patouazàn, lo consèi no lo fejàn patoué, can. E pi l'è can mimo, ma me penso pa que siye gnanca un problème si lé, perqué lo problème de défendre lo patoué l'è queitsousa que dèi itre transmì comme valeur culturella, e pi, comme te dio, selon mè, l'è fran de partì, se fo fie de-z-intervenchón importante avouì le pègno, avouì le petchoute, dedeun le-z-écoule maternelle, perqué no veyèn, n'en fenè de cycle d'animachón que n'ayè maque 6 z-eue d'animachón su 4 mèis, donc no vejàn sise mèinoù tcheut 10 dzor, mi l'an fé de progrè, e pa tan, perqué le mèinoù e pi son de, si pa, in patoué existe po lo mot, éponge. Ouais, ouais. E donc assorbèison tot e aprègnon a travì la tsansón, a travì de djouà. Donc l'intervenchón importanta dedeun écoula que l'a po fata d'avèi un programme précis, perqué l'è pa que te dèi aprende a lie, écrie, te dèi savèi conté pe la fin de l'an. L'è pi élasteucco, donc se pourrie fie de-z-intervenchón bien importante avouì le petchoute e lo patoué n'en sarie, n'arie beneficio. Ma tu vi, de cou chéi un pou étonà, don, i Valdotàn chon prou fiè di vaour tradichionèl, du patoué, tot chèn. Ma derèn mémo o programa, vo-j-éi fé un programa avouì Renaissance valdôtaine, e la a ren que italien, fransé. Eh ben. Pa de patoué. Po chèn que l'è pa, peut-être po chèn que l'è pa officiel. L'è pa officiel, la lenva, lo patoué l'è pa officiel. Su lo statut, lo fransé, italien. Can yo chen i patejàn, i me reponjon: «Ah, ma i fransé, tot chèn, l'è noutro barazo po pa achié totchiè o patoué.» Ma i patoué l'è mor, can tu viche. L'a ren méi que de fransé e d'italien. Adon chondzo que de cou, i dimension publica, l'è damazo que l'è pa méi patoué. Mais d'ailleurs, diyen que sen que t'a moutrà-me l'è un document que l'è po un document, an loué ou comme sé, l'è na propojichón que certèn partì politique l'an fé. E diyen que l'è vèi que l'arian poussù lo fie incó in patoué e ren l'arie impatchà, perqué dedeun le document officiel, l'è vèi que se le lenve recognuye son l'italien e lo fransé, te pou pa, fodrie fie de façon que fuche recognù incó comme lenva. Avouì tote le variante, e l'è tot un atro discours. E pouì son de partì que soutegnon la tradichón. Pa chot. Ah bon, ma quand même bien de dzen, hein. E can tu t'a fé una intervention, o âzo, su la réunion du Parti valdôtain, can t'a parlà da cultura, t'é tota soletta que t'a fé quaque tsouja in patoué. Viérin, Henri e Totin avouì quaque mot, dave tré fraze in patoué, e apré l'è d'italien ou de, e je trouve étrandzo que vo-j-éite tamèn fiè e in mémo ten, in publique, can l'è sérieux, l'è pa de patoué. Comme che i patoué chéi ren que po a famille, ma pa po a via publica. Mi sen l'è vèi, é mè penso que sièye todzor liétó a si complexe d'infériorité que n'at dessù setta lenva, que mè lo vequèisso pa. Me totse pa sta baga sé. Mi é mouì se l'an, l'è pa an baga que te pou effaché d'eun momàn a l'atro. Fo totta an éducachón que passe a traver l'écoula. Can lo patoué veun an lenva eumportanta pe l'écoula, veun an lenva que l'è pi eumportanta pe tè mimo. É donc, tcheu sise que son restó fermo, qu'ancora l'an po avù setta eunformachón é si passadzo de prise de conscience de sta baga sé. É aprì, dedeun le comise poleteucco, y è co eun atro problème que se pouze. L'uditouére, sise que t'acouton, po tcheu te compregnon sen que te di eun patoué. Donc, se te vou fi passé lo messadzo, é apeun-a se sayàn betó d'accor. Cioè, mè sayoù salla que prèdzao patoué, perqué l'è la lenva que sento de pi, perqué si eunsegnanta de patoué, n'i totta an série de bague deun mon saque que l'an fé de fasón que, ben, no se divizèn, no prèdzèn fransé, italièn, tè te prèdze patoué. Donc, mimo se tcheutte sise que sayàn lé prèdzaon patoué, de si cotì de la tabla. De l'atro, se te vou fi passé lo messadzo, mouì de cou, lo fé de prèdjé an lenva que catsun comprèn pa, si catsun lé pou se betté deun an situachón de malaise ou de di: ma perqué prèdzon an lenva que mè compregno pa? Donc, l'è... Ma l'è ouna question de fiertà, finalamèn, quand même. Ma, me sento, crèyo, mi. Tou châ, en Suisse, n'en o patoué allemand. Adon, suisse allemand, l'è ouna chorta de patoué. Tote chorte de patoué derën toui é caro, come intchyé no. Ma lou l'an vouardâ chen come ouna véritable ouenga de communication officielle, a Cheban. L'è question de caratéo, eh ben non, l'è pa lo caratéo. De fiertà. Ma me demando, ouna grocha question por mè, l'è coment fére po que chéchon méi fiè chen étre raciste, tou vi, l'è tota ouna question. Tou pou étre fiè d'oun patrimoine é poui dére: eh ben, ché no, ché no, é poui tou t'é chooué a pa comprendre, eh ben, tou va t'acoutumâ. É l'è dinse can tou va derën oun paï étrandjyé, tou t'acoutume a la lenva. Oui, te fo t'acoutumâ. Si d'accor, ma torno a di, torno a di, sen lé, lo pèis d'an lenva se mezeue di momàn que la lenva l'è an lenva de prestige. É la lenva de prestige l'è la lenva trasmettuya a l'écoula. L'è ren que fiye. Oui, t'as raison. Que mè te lo diyo, mè, no n'en tri... Anche la littératura, tou vèi, Marco Gal, eh ben, perqué a l'écoula la moutron? No. No. É adon? Ma, t'as raison. A l'écoula la moutre magara la métressa que l'è pi sansibla, ma l'è pa écrì deun gneun programme que te dè fiye littératura valdotèna, que n'en totta an retsessa de littératura, po maque de poète vivàn, mi euncó de sise que no-z-an quetó l'éretadzo. Oui, oui, oui. É donc, l'è tot lé lo problème. Mè te diyo la noutra espérianse personnella: no n'en tri mèinó. Le garsón, dou garsón pi gran, que l'an prèdjà, lo premì surtoù l'a prèdjà patoué todzor, canque a l'adzo de 3 an, can l'è alló a l'écoula maternella. Lé, la métressa l'a jamì prèdjà patoué. Donc, lu l'a vécù sta baga sé comme di: bon, lo patoué l'è an baga vergognoza. Que ba, l'è po pi fran nésesséo de lo prèdjé, se a l'écoula no prèdzèn italièn é tchica de fransé, vou diye que lo patoué, point. É en effet, dèi adón, lu lo patoué lo comprèn tot, é ara comense, l'a 15 an, comense a comprende que pou euncó lo prèdjé, mi fo que prenisse conscience lu. Lo problème l'è eun é eun solet. Se te moutre i nouile jénérachón a partì de l'adzo de 3 an que l'è na lenva que l'a totte le caratéristique d'an lenva, mè vèyo dedeun le-z-écoule iaou fio animachón, comme dan l'écoula moyenna, le mèinoù me demandon: ma lo patoué l'a le verbe, le-z-adjétif? Son étrandzo a seutta baga. É di: vouè, l'a lo futur, l'a lo passé, l'a. É donc perqué? É donc mimo de mèinoù patouazàn que a mèizón prèdzon patoué avouì le paèn, ma y é po, mimo di coutì di paèn, la consiense de baillé eumportanse a sta lenva. L'è na lenva que t'emplèye a mèizón, la lenva di-z-afféchón, la lenva di sentimèn, euntre le meur de mèizón. É aprì de foua. É poui tu parle patoué comme tu drome, comme tu mendze. L'è na baga naturella. É poui l'è pa euna tsouza a étudié o a cognétre, é a chaé que l'a d'atre que prèdzon patoué, pa renque en Val d'Outa, que l'a e savoyâ, e vaouijàn, é que l'a d'atre littérature. Ma le chai un po, a chai ben que no pouèn pa étre ensemble. Mimo en Val d'Outa, i chan tot a prè dire: ah, l'a talamèn de patoué, e patoué. Ben choué, chon tui diféràn, ma l'é una oenga, can mémo. Beh, lo problème di variante compleuque beun tchica la conta, perqué eunco mè, pe espérianse, vu que n'i fé de lo 95 l'ensègnanta de patoué avouì le-z-adulte, donc me si renduya a contcho, l'è eun problème que se passe, l'è pa eun problème insurmontable. Donc, lo fé que, can te prézente la littérateura, lèi fuchan de patoué diféèn, comme lo patoué de Lucio Duc o sisse de la Basse Vallée, de oteur de la Basse Vallée, pe sisse que dèyon apprende, lèi compleuque tchica la via. Mi dépèn todzor comme te lèi lo prézente. É dedeun si course, la baga que pi m'a fé di bien i queur, l'è que an personna avouì laquella pi no sen vin-ì gro-z-amì par la suite de cette expérience, l'a deu: l'è pi de 10 an que risto en Val d'Ousta, ma n'i dequever la Val d'Ousta en fièn lo course de patoué. Perqué te pou pa fie a mouèn de fie lenva é sivilizachón, que la lenva va avouì. Lo grou éfor que l'a fé l'assesseur précédent, que te cougnì, Laurent Viérin, de fie de fasón que fuchan publià de livro de sivilizachón, de petchoude antolojie que le-z-écoule pouon eumpléyé, é tot lo status pe le mèinoù, totte ste bague, totte ste publicachón son totte restèye fète de salla époque. É donc, adón vouè que te pou baillé torna tchica de sor, mi fo comenché devàn, avouì petchoù, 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 a fie prende consiense. É pi, dièn que eunco a l'université, la formachón di-z-ensègnàn prévèi po que l'ensègnàn sache que n'en lo patoué. Se lo sa pe son contcho, va bien. Pi atro, tsaqueun se démerde. Y é po eun course de sivilizachón, n'ayet, que l'é Saverio Favre que lo tegnave, eunco Alexis Bétemps, é pi y é restó de pégno course de dialectolojie, ma baillaon po de crédit. Donc, gneun lo chouave. Se te lèi baille po d'eumportanse, sen que l'et. Donc, se l'é po de lé que dèi partì la baga, la réforma de la formachón di-z-ensègnàn, di parcours universitaire, sarie, o di mouente, la mouendra que se devrie fie, la mouendra. Tchica de radió, no, se n'en fé. La télévijón tchica mouèn, perqué, ma si pa, pi fo beté dza lo soutitradzo, bon, fan beun caque bague, ma pégne bague, perqué can mimo la louè italienna prévèi que la Réjón l'ache de sou pe fie de-z-émichón en fransé. Lo patoué l'é selón la bon-a volontó, perqué todzor lo mimo problème que se l'et, lo fé que l'é po an lenva recognuya pe lo Statù. Mi la radió, eun cou pe senâ, la radió nachonala, lo siège régional de la RAI, fé eun'émichón eun patoué, mè fio eun cou tsaque dou mèis, fio littérateura. É donc fio tsaque senâ, salla senâ lé, eun oteur pe cou, pe fie dequevrì, sisse que son dza mor, perqué voui po que pi eun dièye: ma perqué mè na, perqué mè vouè. Donc, sisse son mor, reclliamon pa. É voualà, é donc l'è eun moyèn étot pe fie passé. É po avouì, y é-ti possiblo su Internet d'avouì sta émichón, sti programme? Ara sen en tren a étudjé la fasón de beté le-z-enrejistremèn su lo site di Gnalèi, di Guetset. Pai di mouente pou itre acoutà, perqué l'é po deut que tcheut l'achon lo ten, si dzor lé, lo demicro de 12 é demì a 2 eue, d'acouté. Ma i fan denche mimo po a télévijón suisse, donc pou avouì o téléjournal, meità, Vouè. Donc, penso pa que sièyen dan le-z-archive de la RAI, mi no po, no sen en tren a fie la démartse pe le beté su lo Gnalèi. Di mouente sisse de la littérateura, perqué sisse de pai que se prèdze de tchica de tot, l'è tchica mouèn euntéressàn. Perqué eunco, surtoù, selón migna pensì, que l'é po partadjaye de tcheut, pe mè la radió dèi itre eunco lo moyèn iaou te fé vire lo bon patoué, se poui me permettre. Tchica mouèn d'italianisme dedeun, fie attenchón de po mécllié trop, surtoù se le mot égziston, mè si convencuya que se dèyo die computer me baille po fastude, perqué dequé dèyo die, dio computer, l'è eun mot que n'i eumprentó a an lenva. Mi se dèyo die d'atre mot que eun patoué égziston, le penso devàn é me fèyo Pa to temperó. É que comunque, é voilà, sen l'é fenque le dzi que l'an de pi de 80 an ara le mitcho, ma sen l'é mersì a la télévijón, perqué n'en eun'italianizachón grâce a leur, ma n'en tchapoù dessù le ten vis-à-vis de noutra lenva pe rappor a la télévijón, que l'é massivamente eun italièn. Donc, oui. Ma le tsandje, coman fére po aï cocque tsouja comme oun environnement de patoué, é po, po étan comme oun'éponge, comme t'a di, de prindre o patoué, é po, l'a pa méi sta, i dzouon pa méi ensemble é meinà de, faudrait fére de vidéo djouà en patoué. Ouè, ma produire de bague que le mèinoù dzouyon to lo dzor avouì seutta baga. Que no vajan étre capable de no fitchyë ensemble i Suisse, i région Rhône-Alpes é pouè Val d'Outa po fére ouna télévijon ensemble, ou... É beun, sarie, sarie euna baga dzenta, fran dzenta, perqué é to l'étsandzo avouì sise que son protso, que partadzon avouì no lo fransé, ma euncó totta la sivilizachón, le vatse, lo fromadzo, lo veun, la fasón de vivre, dièn, ma euncó le bague pi moderne, lo tourisme, to sen que y et. Exactement, exactement. É donc, selón mé sarie extrémamente eumpourtàn. É pi lo fé de lo fie, se pourie euncó que le-z-écoule pouchon avèitché seutte bague sé. Dièn que penso que la Val d'Outa l'ache can mimo eun situachón privilejéye pe rappor a d'atre, é perqué, ara tchica mouèn de sou n'en, ma surtoù de sou pe eunvestì su la culteua n'ayen, é can y é itoù de-z-assesseur tchica pront, donc, l'an beuttoù de sou pe seutta baga sé. É pi euncó perqué n'en euncó can mimo eun grou poursantadzo de dzi que lo prèdzon. É l'é po que l'an aprèi-lo, l'an aprèi-lo avouì mamma é pappa, l'an po aprèi-lo a l'écoula, é donc sen s'é euncó vardó, pe rappor, se mé vou eun Savoué, l'é po que prèdzo patoué avouì le dzi. Si alléye a Cuvy, sayo membre d'eun concours de tsan, beun, le dzi l'an tsantó eun patoué, ma pi bésàn di palque predzoon fransé euntre leur, é la mima baga m'é capitoù mouèn eun Suisse, ma si capitéye deun an réunión d'eunsègnàn de patoué, donc eun situachón privilejéye, a Sion, avouì la avouì Elisabeth Gaspoz é d'atre métresse. Ma bon, leur son pi sansible, ma mé n'i travaillà, can sayo pi dzoven-a, a Verbier, n'i jamì predjà patoué avouì gnun, avouì an vieilletta magara me capitave, ma donc é i contréo si l'é euncó préservoù, dièn, surtoù deun le veladzo. Ma, comme te di, i situachon avouì italien é fransé officiel, ma pa de patoué, l'é pa ouna bona tsouja po patoué. Yo djyo, devrè en to ca étre recognù i patoué valdotèn comme ouna di lengue patrimoniale. Sen sarie extrémamente eumpourtàn. Oui, sarie extrémamente eumpourtàn perqué baille eun dra officiel, oui, a seutta baga, eun abeillemèn officiel. É se la baga l'é serma, can mimo fa tsandjé la tita di mondo. Ma l'é-ti pa ora i moman? Porchin que l'a talamin de mouvemin que son tradichonel é que voulon chotinì le tradichon, é porquè sarèi-ti pa mió d'aï de manifestachon publique avouì oun pitì afére méi, oun pou méi, oun poca méi de patoué, de réunion publique, de cou? Ma l'é bon, dza capitoù, ma par ézeumplo, dio po de réunión poleteucque, ma de festival de mezeucca ou seutte bague sé, donc, se fijàn comme so. Ma la poleteucca l'a fa de fasón que l'é tchi eun assesseur que l'énayo pi pe rendre so. Donc, l'a tot éfachà, surtoù pe fie lo contréo de sen que l'ayé fé si de devàn, l'a éfachà an matse de, lo Festival des peuples minoritaires, ieui arrivoon d'atre, avouì d'atre lenve, no que no féjàn lo festival Ététrad depì 17 an, ieui féjàn vin-ì de dzi de totte le lenve é tot, y é l'Ététrad, Ététrad. É tot, son totte de manifestachón que son restéye éfachéye. Perqué? Perqué mé me si esposéye politiquement de eun atro cotì. Donc, can te beutte devàn l'euntéré de na lenva ou de la culteua l'appartenanse poleteucca de eun ou de l'atro, lo die que le bague martson po. Perqué se mé l'é 40 an que féyo eun baga é le bague son alléye a modo, le bague l'an pourtó de beneficio, l'an fé crèitre la culteua eun Val d'Outa, é té te m'éfache tot, perqué mé si de l'Union Valdôtaine Progressiste, so l'é po eun baga normala. É donc, fodrie fran tornése reprendre eun man la culteua inque, perqué l'é eun baga que l'a fata d'itre reprèisa eun man. Mé comprègno que lèi son de contrainte budgétaire, de bilàn, son de tot é dapertò, que n'a pocca sou. Mi se n'a pocca sou te fièn d'économie d'eun coutì, ma l'é po, son po de bague, sovèn la culteua coute po tan tchier. Coute de pi fie eun aéroport ou fie de métropolitaine ou de, que nen si mé, ou de-z-universitoù nouve. Coute bièn pi tchier. E poué, e contact entre Suisse, Val d'Outa, France, tu cri que pou étre développà un po? Voué, mé penso de voué, perqué dza se fan certaine bague, ma son tchica estemporanée, sé pa comme te pou dire, de tens en tens. Voué, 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 voué. E l'é po na baga chouia avouì un certain critère, e donc, sen, non, mé me retrouvo soven avouì de Savoyar, surtou perqué n'en de-z-amì musicien de l'atro coutì, e donc soven no prèdzen avouì Marc Bron, sé bien amia avouì llu. Donc soven n'en de contat, ma son de bague pa officielle, personnelle. O dzo de voué, io d'éi aprì de la Val d'Outa pe internet, tu vi? E poué d'éi avouì que vo éi un teatro valdoten, teatro populaire, dja, si pa vouéro d'an, 30 an ou mei de plo. E poué su internet, su YouTube, non vi ren. Adon d'éi yu to chin que va étre balà, l'a una ventana de pièce pe Aosta, tote dechando, e no chan ren, l'è pa motrà, l'è pa registrà, e mei no vignon, i dzuon un adzo, aprì l'è fournì, va te catché, t'a bien tralé. Pourtan lo registron, perqué la Rai filme tot, e apì torne baillé, lo baille a la télévision. A la télévision. La mima, sopra lo Printemps théâtral que recouille le groupe di différén veladzo que se produèison. E incò lo Charaban, que l'é, dien, lo téatro pi viou que existe sé eun Val d'Outa, e que eun patoué, lo Charaban l'é... Pa Cerlogne, na, Willien, Willien, que l'é llu que tchica avouì Vautherin e d'atre que l'an betó su sta baga sé. Avouì Pierre Vietti, que lèi dijàn Batezar, e da Cornelius de Veulla, Cornelius Vietti, que l'é mancó poca ten fé. E donc, dien que le pièce de téatro Charaban vegnon filméye pe la Rai que torne le baillé a la télévision. Donc, ma l'é un moyen de diffusion inque, eun Val d'Outa. Mé si pa se dessù le-z-archive de la Rai, me si jamé posé lo problème, lèi son ste bague sé, se pon itre diffuséye su internet, sen faudrì demandé. Dze trouve que l'è, comme tu di, i patoué l'è parlà pe 90% pe Valdoten, pa pe d'atre. Adon, vo éte champion du patoué por no. Adon, se l'è pa possible de diffusà e de no reuillà, no n'en pa mei de fouche. Po, se tu motivà e zoeno, te fo motrà. Te fo le motrà que n'è d'atre que lo fan, ouais, ouais, l'é vrèi, l'é vrèi, l'é vrèi, sen l'é vrèi. Ma de sen lé, mé pouì me intéressé, perqué voué, comme te dio, collaboro avouì la Rai pe certaine bague. E donc, apì cognousso bien lo directeur, que l'é Luciano Caveri, donc se pou demandé de beté su internet le bague que di momàn soit eun Savoué que dan lo Valais le dzi pou lo vire. D'abò que n'en sta écritura, de dzen que son po, d'atre que son contro, ma tu vi, quand d'éi écrì a te en écritura comuna, t'a comprì. Adon, l'è ijià de comprendre vosta écritura, e pouì, sen que... Voué, poussà la que me plèi a mé. Mé dio que l'écritura l'é maque un chemise. Voué, ma po fére comprendre, quand tu fetse de dejò-titre en place de fetché français ou italien, ma si tu fetse en écritura comuna, e l'italien comprend, e français comprend. Ma dien que lo sistéma d'écritura que lo BREL emplèye l'é un sistéma d'écritura que l'é po fonétique. Emplèye po le simbole de la fonétique internationale, na. L'é maque, se te vou la crié fonétique, fonétique perqué tsaque son l'a un signo. Ma l'é fenì lé, donc n'en po, n'en po. Tsaque veladzo pou écrire différemment. Écrì lo sen patoué, la signa variante. L'é istó un choix que l'é istó fé di momàn que l'an fé le-z-écoule de patoué. L'è chin que l'an fé en Vaouì, enchenò l'an achebèn fé una écritura comuna, ora, po transcrire juste avoué mémo signo é différén son, bon. Ma pi, mé dio todzor, tsacun l'écrièye comme l'a voya. Ma lo prèdzèye, é pi sta la baga. Ma por mé l'è pa una controversa, l'è chin que vouì dire, l'è que l'è un outil po fére de dezò-titre. Quand tu vi, o quand t'avouì una vidéo, t'a pa besoin de chaï o son. Tu pou avouire lo son. Tu te fou chaï lo Sens, lo sens. Fo savèi lo fransé. Peut-être, oui, peut-être pou y dire. Ma te t'é valdotèn, ma me n'i, ouè, ma dio, se no voulèn na difujón pi massiva, se y è de-z-italofone, l'an de pouèn de repère eun mouèn. Oui, oui. Ren que sen, me, é pi dio, me féo tchica fateugga a comprende l'ORB, eh. Féo tchica fateugga, perqué l'è po la migna, me si tellamente abituée a tin-ì de course de grafie, de patoué, l'è dji-z-àn que féo de course de grafie, de formachón pe le-z-ansègnàn é tot, donc n'i lo meun sistème, lo meun que l'è si di BREL, é donc me veun tchica complecó, mi l'è po que comprègno po, ma l'è po an baga immediata. Exactement. Si po comme te dî, n'i fata de relire eun per de cou. Can m'écrì de messadzo Luca Tillier, me lèi dio: « Pou-teu po m'écrie que comprègno ? » Na, pe dire. Eh ? Lé y a étrò problémo de denominachón, se no dizèn francoprovansal o arpitàn. Ma qui se nen pippe, comme se di, ecco. Qui se nen pippe, ma o zo de voui, can tu fé de réclame, i non que tu motre l'è importàn. I di comunicà, tu vi. Ah ouè, si d'acor. Me, me plé tellamente lo non patoué que me baille, me plé patoué, perqué pe me l'è sen que l'è de me. Oui, oui. Me plé po ni francoprovansal, ni arpitàn, ni le-z-atre, pa, pa. Me baillon po fastude, ma se pleur compà sen que me prou pe se talèn. Ma patoué, l'an empleyà patoué o miezó de France, o a bije de France, adón, pertòt l'an. Patoué valdotèn, lo patoué savoyar, lo patoué valezàn, lo patoué que nen si me. Bon, ma no sen separà eun comé. Se tu di patoué valdotèn, patoué savoyar, adón no sen separà, no sen pa. Eh ma ancó no, no dièn lo patoué di-z-Amaveulle, lo patoué de Cogne. Oui, oui. Pa pe sen que no allèn pa d'acor. N'en pa sta baga po dire no sen una ouenga, tu vi. Oui, si d'acor. Ma te vèi que lo mot arpitàn l'a eun'istouére. Oui, oui. É que beutte tchica de fren a seutta baga, me, pe me eun mot val l'atro, eh. Mimo se me te dio que me lo sento patoué, ma me baille po fastude ni l'eunna baga ni l'atra. L'è mèi importàn de saì comme fére, que fére. Que de-z-idé que no lèi baillèn. Ben fére é se dire. Ouè. N'a bièn de zi que penson to lo zor, ma fan poca. É penson. É sen n'a bièn que penson. L'è difisilo de saì comme fére po motivà de dzen que son capable de comprendre, ma que l'an jamé parlà. Comme, perqué pa tornà parlà ? Comme... Ouè, pi, pe eun contcho te t'a tornà lo aprende, pi te t'i restó den lo domène, de l'interesse de tot. Me vèyo le-z-élève que n'i ayù me a l'écoula, catcheun l'an apreu-lo é magara son dedeun eun'ambianse de travaill ieu y è de patoizàn, perqué pi le valdotèn son pi co étrandzo, eh. I llioù de bailléi eun cou de man, de diyon: « Ah, na, na, que t'a mai pe de, tan te lo prèdze pa a modo », na, ecco. O beun: « Na, se di pa », eh, voilà. T'as pas l'accent. T'as pas l'accent, eh. I contréo, foudrie èidjé, de dire. Bon, adón, sise que magara l'an ayù la chanse de contré de valdotèn feun é eun'ambianse valdotèna, l'an prèdja-lo. D'atre que l'an inscrì-se pe de rèizón culturelle é tot, ma mi aprì travaillon dedeun eun'ambianse completamente italofone, l'an pamì ayù ocajón, lo comprègnon, ma l'an po lo coadzo de lo prèdjé, gnanca avouì me, se l'è pa bondzor, o batì, o Catche pégne baye. Oui, oui, mi pa de comme eun muscle, ouè, que t'eumplèye pa. Se te l'eumplèye pa, le paye, va bén, ma can mimo. Ou mi, se t'a eun euntéré linguistique, ma l'aprende d'adulte t'a pi de frèn inibiteur, perqué y è tot eun, te baille lagne de fie de fote, é pi d'ite djudjà pe le-z-atre, pi t'aprèn la variante que la métressa l'a moutrà, deun si cas mè, é pi te va a Saint-Pierre, é lo zor aprì te me di : « Ma comme l'è que tè te m'a aprèi la tabla é lé diyon la tobla ? » Na, diyo, féo so pe paradoxe, perqué te lèi lo di to de suite que le son de variante, donque le-z-élève lo san. Mi pe te die, l'è po fasilo su la conta di variante, bièn que mè si po d'acor su an coiné pe fie, ma su salla de l'ensègnemèn l'è eun discour grou, perqué, si pa. Mè si po tan optimiste, perqué eun viondèn pe le-z-écoule pai me veun lo moral tchica bo pe le pià, perqué diyo : mi, se le mèinoù petchoù lo prèzon pa, tchi l'è ? Tchi l'è ? É pi surtoù que deun le vallé latérale l'è po lé que y è lo grou santre, l'è la Veulla. É la Veulla l'è tchica perdua, dièn, llu di que lo grou santre l'è po la Veulla, ma lo santre di commerse, lo santre de l'amministrachón pebleucca é tot l'è, can mimo, sarie, mè resto de l'idó que l'è a l'écoula maternella que se sove lo patoué. Perqué no eun choui lesón, le mèinoù, can t'arrive, san za que te diyon bonzor, te diyon pamì ciao ni ren. Donque, de pégne baye, se te t'ache lo cursus scolaire euntchì é t'a eungn'aoua é djimì pe senà de patoué, di mèi de setembre canque a jeun, a jeun lo prèzon. Pe 3 an de fila, chorton de la maternella que lo prèzon le popón. Ma, tu vi, l'è eun probléma que l'è an jova, oui, que l'è ren qu'eun cours facultatif, l'è pa eun cours obligatoire. É comèn pou-tu fére po aì, chèn comèn d'anglais, d'alemàn, é bén, tu pou aì de patoué obligatoire. Si pa, eun Val d'Outa se pourie fie, perqué n'en la compétanse primaire su le-z-écoule, surtoù su l'écoula maternella. Y è po d'achuó de problème de programme ministériel, na, donque no n'en co la possibilitó d'adaté le programme di ministère su lo territoire. Donque lo statut no baille potestà primaria su le-z-écoule. Donque lèi sarie gneun problème. Surtoù a la maternella, comme te diyo, que y è po eun programme strict, de die : fo fie jografie, histoire ou le Se, eun pourie tranquillamente lo fie, perqué za ara lo fiyon deun l'oraire scolaire, sta baga sé. Deun la conta di Concours Cerlogne, se son apesù que lo Concours Cerlogne l'ie tchica vin-ì anachroniste, tchica foua di ten, perqué te fézè de retsertse avouì le mèinoù que, per ézeumplo, a mi patoué. É fosè le fie eun patoué. Donque l'an désidó de fie, a nivó espérimental, l'an passó é sit an pe lo secón an, de-z-animachón pe fie prèdjì patoué le mèinoù, pe fie sentì que y è sta lenva, que l'è po an baga que l'è foua de la leur via, na ? É donque eun pourie lo fie, djà que lèi van investissement financier, perqué l'è po, l'è lo travaill, l'è po que te va lé pe fie de bénévolat, bénévolat eun cou, dou, pi bon. É voilà. É oui, l'è an infrastructure que l'è djà payà é pouì que existe. Que van de-z-ensègnàn, no sen an benda de-z-ensègnàn, 60, 70 ensègnàn de patoué que son restó formó. Donque n'en arie de zi, mimo de zoveno que l'an fata de travaillì, que pourian tranquillamente fie si travaill de régulier. É l'è la seula fasón, perqué deun le-z-atre-z-écoule y è an organizachón que te lo permè po. Adón, pe sen que l'è facultatif. É eunco l'è facultatif, son 7 aoue, to de mèinoù de la premiére élémentaire a la senquiéma, son de zi que organizon ste baye sé, que san pa de ieu comense la didactique é la pédagogie. Te pou po moutré an lenva a de mèinoù de 6 an a la mima fasón que te la moutrerie a eun de 12. É comme te fé ? É donque te beutton tot eunsemblo, tan pe fie. Mi tan pe fie, mè me va po, mè n'i po asettó de fie ste baye, perqué van contre lo meun prensipe, l'è po possiblo. Eh ben, voilà. Fantastique. Merci. De rien.